ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ସମସ୍ତେ ଭଲରେ ଥିବେ। ତ ଆଜି ସକାଲୁ ସକାଲୁ ମୁଇଁ ଆଉ ଟିଫିନ୍ ପତର୍ ନେଇ ବନେଇ, ଆଉ ଛୁଆମାନଙ୍କୁ ବ୍ରେଡ଼୍ ଦେଇଦେଲି, ଖାଇଲେ। ଆଉ ତା ନାନୀକେ ବି ବ୍ରେଡ଼୍ ଦେଲି, ମୁଇଁ ବି ବ୍ରେଡ଼୍ ଏକା ଖାଇଲି। ମାନେ ସମସ୍ତେ ବ୍ରେଡ଼୍ ଖାଇଲୁ। ଚା ବନେଇଥିଲି, ମାନେ ଆଉ ତାପରେ ଟିକେ ମାନେ ଅଧା ଟୋଷ୍ଟ କରିଦେଲି ବ୍ରେଡ଼୍କେ। ଆଉ ଅଙ୍କି ଟିକେ ଟୋଷ୍ଟ ଏନ୍ତା ଖାଇମି ବସି, ତ ତାର୍ ଲାଗି ଟୋଷ୍ଟ କରିଦେଲି, ସେ ଖାଇଲା। ଆଉ ବାବୁ ଆଉ ତାର୍ ନାନୀ ହେନ୍ତା ବ୍ରେଡ଼୍ ଖାଇଲେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଟିକେ ଟୋଷ୍ଟ, ଟିକେ ବ୍ରେଡ଼୍ ହେନ୍ତା ଖାଇଲି। ତ ଆଜି ଟୋଷ୍ଟ ବ୍ରେଡ଼୍ ଖାଇକିନା ଦିନ ସରିଗଲା, ମାନେ ଦିନ ସରିଗଲା ମାନେ ଟିଫିନ୍ ହେଇଗଲା ଆଜି ଟୋଷ୍ଟ ବ୍ରେଡ଼୍ରେ। ଆଉ ଆଜି ବୋଲେ ମୋ ଦାଦା ଆସୁଛେ, ତାର୍ ବିହା ଫିକ୍ସ ହେଲାନ, ଡେଟ୍ ବି ବାହାରିଲାନ। ମାନେ ନଡ଼ିଆ ଧରା ଧରି ତ ହେନ୍ତା ନାଇଁ କରି, କରିଥିଲେ ତ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରିଥିତି। ହେନ୍ତା ଜଷ୍ଟ ବୋଲି ଆଉ ଲଗନ୍ ଦେଇଦେଲେ। ତ ତାର୍ ବିହାଘରର ସପିଂ କରବାର୍ ଲାଗି ଆଜି ଆମେ ଯିମା ବୋଲିକିନା ମତେ କହିଛେ। ଆଉ ସେ ଆସୁଛେ ଏବେ, ଆଉ ଅଧା ବାଟ ହେଲାନ, ଆଉ ଟିକେ ଟାଇମ୍ ପରେ ସେ ପଲେଇ ଆସ୍ବା। ତ ମୁଇଁ ଏବେକା ଦାଇଲ୍ ବୁଲେଇ ଦେଲିନ, ଆଉ ଇଟା ଅନ୍ଧାନ୍ ଦେଇଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଇନ ଇଟା ଦାଇଲ୍ ପୋଛି ଦେମି, ଆଉ ପନିର୍ ଇଟା ବନାମି ଭାବୁଛେଁ। ତ ପନିର୍ ବନାବାର୍ ଲାଗି ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ରଖିଛେଁ। ଇଟା ଟମାଟର୍ ଆଉ କାଜୁ ଆଉ ଅଦା ଲେସୁନ୍କେ ଇଟା ଆଉ ପିଆଜ୍କେ ଭାଜିକିନା ରଖିଛେଁ। ଇଟା ତେଲ୍ରେ ଜିରା ଟିକେ ପକେଇ ଦେଇଛେଁ ଆଉ ଭାଜି ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଇଟାକେ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରମି ଆଉ ତାପରେ ଟିକେ ବନାମି ପନିର୍, ଯେନ୍ତା ମୁଇଁ ବନାସି, ମୋର୍ ଆଗର ଭିଡ଼ିଓମାନଙ୍କୁ ଦେଖିଥିବେ। ତ ଚାଲୁନ୍, ମୁଇଁ ଏବେ ରନ୍ଧାବଢ଼ା କରିଦେସି, ଆଉ ଦାଦା ଆସିଲେ ଯିମା ମାର୍କେଟ୍। ତ ଛୁଆମାନଙ୍କୁ ବି ମୁଇଁ ସ୍କୁଲରେ ଛାଡ଼ିକିନା ପଲେଇ ଆସିଛେଁ। ଆଜି ସଟରଡେ, ତ ଛୁଆମାନଙ୍କୁ ବି 1 ବଜେ ଆନି ଯିବାର୍ ପଡ଼ବା। ତ ଦେଖିକିନା ମାର୍କେଟିଂ କର୍ମା କେନ୍ତା କେନ୍ତା। ମୁଇଁ ତାହାକେ କହିଦେଇଛେଁ କି ମାନେ ଯେତେ ପାର୍ମା ଆଜି ସପିଂ କରିଦେମା, ନି ହେବା ବେଲେ ତୁଇ ରହିଯିବୁ ଆଉ କାଲ୍କେ ସପିଂ କର୍ମା ବୋଲି କହିଦେଇଛେଁ ତାହାକେ। ଦେଖୁଁ କେନ୍ତା କେତେ ଦୂର୍ ଯାଉଛେ ଯେ, ଦୁକାନ୍କେ ଯିମି ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କର୍ମି ଯାଣା ଯେନ୍ତା ହେବା ଆଉ। ତ ଚାଲୁନ୍, ମୁଇଁ ଏବେ ରନ୍ଧାବଢ଼ା ଟିକେ କରିଦେସି। ତ ଆମେ ଇଟା ପହେଲା ପହଞ୍ଚିଗନୁ ବିଶାଲ ବଜାର, ଆଉ ସେନ ଦେଖନୁ ଶାଢ଼ୀ, ବାକି ପସନ୍ଦ ନାଇଁ ଲାଗଲା। ଫେର୍ ଟିକେ କହିଲି ଦାଦାକେ, ଚାଲ୍ ଫ୍ୟାସନ୍ ମଲ୍ ଯିବା ମେନୁ। ଆଉ ସେନ ଟିକେ ଶାଢ଼ୀ ଗୁଟେ ବାଛନୁ ନ, ଆଉ ଇଟା ଦାଦା ଲାଗି ନ, ସେରୱାନୀ ଦେଖୁଥିଲା ଦାଦା ଇଟା। ଆଉ ତାପରେ ଟିକେ ସେରୱାନୀ ଗୁଟେ ଚଏସ୍ କଲା। ତାପରେ ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଇଟା ମ୍ୟାଚିଂ ହେବା, ଏଥିର୍ ସାଙ୍ଗେ ଇଟା ମ୍ୟାଚିଂ ହେବା ବୋଲିକିନା ଇନୁ ଇଟା କହୁଥିଲା। ଆଉ ତାପରେ ଏତ୍କେ ଏନୁ କିନା ଜୁତି ଜୁତା କାଁ କାଣା ବାଛଲା। ଆଉ ତାପରେ ଇନୁ ଫେର୍ ଏତ୍କେ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଭଲ୍ଟା ଟିକେ ବେଶୀ ନାଇଁ ପାଇଲୁ, ଯେନ୍ଟା ମାନେ ପସନ୍ଦିଦାଟା ନାଇଁ ମିଲଲା। ଗୁଟେ ଖାଲି ଇନୁ ବନ୍ଦନା ଶାଢ଼ୀଟେ ଇନୁ ଲାଗି, ମାନେ ଇନୁ ନେନୁ ବନ୍ଦନା ଶାଢ଼ୀଟେ ଫ୍ୟାସନ୍ ମଲ୍ରୁ। ଆଉ ତାପରେ ଦାଦା ଇନୁ ତାର୍ ଇନୁ ସେରୱାନୀ, କୁର୍ତ୍ତି ମାନେ ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ଘିନବାର୍ କଥା ଘିନଲା। ଆଉ ତାର୍ ହେନ୍ତା ବ୍ଲେଜର୍ କାଁ କାଣା ମାନେ ଘିନଲା ଇନୁ ଏଟା। ଆଉ ତାପର୍ ସାଙ୍ଗେ ଏଟା ବ୍ଲେଜର୍ ଭିତରେ ଏଟା ପିନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି ହ୍ୱାଇଟ୍ ସାର୍ଟଟେ ଇନ ଏଟା। ଆଉ ଏନ୍ତା ଅଲଗା ଅଲଗା କରି ନିଅ ଯେ, ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା କମ୍ବିନେସନ୍ ବୋଇଲା ସେ ଲୋକ୍। ତ ସେ ବି ଏତ୍କେ ମାନେ ସେଟ୍ ମାନେ ଭଲ୍ଟା ନେଇଥାଇ। ତାପରେ ଏତ୍କେ ଇନ ଅଲଗା ଅଲଗା କରି ବାଛଲା ଆଉ କିନିକିନା ଏତ୍କେ ତ୍ରିଦେବ ଦୁକାନ୍ରୁ ଏଟା ତାପରେ ଏତ୍କେ କିନ୍ନୁ ଆମେ ଶାଢ଼ୀ ସୁଢ଼ା, ଦୁଇଟା ପସନ୍ଦ କଲି। ଆଉ ଏଟା ଭିତରେ ଭରା ହେଇଛେ ନ। ଆଉ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ଗୁଡ଼ା ନାଇଁ ସୁଟ୍ କରି, ହରବର ହରବର ହଉଥାଉଁ। ସଟରଡେ ଥିଲା ତ ବନ୍ଦ ହେବାର୍ ଥିଲା, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ହରବର ହରବର ଘିନ୍ନୁ ସବୁ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ରେଡ୍ କଲର୍ର ଶାଢ଼ୀଟେ ନେଇଛେଁ ଏଟା, ଦୁଲହନ୍ ଶାଢ଼ୀଟେ ପିନ୍ଧାନି ଲାଗି। ଆଉ ପାଟ ଶାଢ଼ୀଟା ତ ସେଟା ଦି ଘିନୁଛେ, ସେନ ମାନେ ସୋନପୁରରୁ ସେ ଆନିଦେବା, ସେଟା ଯେନ୍ଟା ବିହା ଶାଢ଼ୀ ଦେମୁ। ଆଉ ଏଇଟା ତାପରେ ଏତ୍କେ ପିନ୍ଧାନି ସାମାନ୍ ଘିନବାର୍ ଲାଗି ପହଞ୍ଚିଗନୁ ଏଟା ଫେନ୍ସି ଷ୍ଟୋର୍କେ। ଆଉ ଇନ ଏଟା ପିନ୍ଧାନି ସାମାନ୍ ମାନେ ଏନ୍ତା ଅଲ୍ତା, ସିନ୍ଦୁର, ଚୁଡ଼ି, ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ଦରକାର୍ ସବୁ ଟିକେ ଟିକେ ଇନ ଏଟା କିନ୍ଲୁ। ଆଉ ତାପରେ ଏତ୍କେ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ହେଇଗଲାନ ବେଗ୍ ଫୁଲ୍। ଆଉ ଦାଦା ଏଟା ଆସୁଛେ, ଆଉ ଦାଦା ବି ବେଗ୍ ଧରିଛେ ଗୁଟେ। ଆଉ ମୁଇଁ କେତେଟା ଧର୍ଲି, ବାକି ଗାଡ଼ି ଚଲାଲା ବେଲେ ଫେର୍ ମୁଇଁ ସବୁ ଧର୍ଲି ଇନ ଏତ୍କେ। ଆଉ ତାପରେ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ବାହାରିଲୁ ଏତ୍କେ। ତ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ବେଗ୍ ମୁଇଁ ଧରିଥିଲି ଆଉ ଦାଦା ବି ଧରିଥିଲା। ତାପରେ ଏତ୍କେ ଗାଡ଼ିରେ ବସ୍ଲା ବେଲେ ମୁଇଁ ସବୁ ଧର୍ମି ଇନ ଏଟା ବୋଲିକିନା କହୁଥାଇ ଇନ ଏଟା ମୁଇଁ। ଆଉ ଧରିକିନା ଆସ୍ଲୁ, ଆଉ ଆସ୍ଲା ପରେ ଖାଇଲୁ। ଆଉ ମୁଇଁ ରନ୍ଧାବଢ଼ା କରବାରେ କିଛି ନି ଦେଖିନ। ଆଉ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଖାଇଦେଲା ଦାଦା, ଆଉ ଯିମି ନ ବୋଇଲା, ଆଉ ନି ରହେ ବୋଇଲା। ମୁଇଁ କହିଲି କି ରହିଯା, କାଲ୍କେ ଯିବୁ ବୋଲିଥିନି, ନାଇଁ ବୋଇଲା, ଯାସି ନ ବୋଇଲା। ଆଉ ହେନ୍ତେ ବି ବିହା ଘରିଆ ଲୋକ୍କେ କେନ୍ତା କରି ରଖିପାରବା ବୋଇଲେ, ମାନେ ହେଥିର୍ଲାଗି ଜବରଦସ୍ତି ନାଇଁ ରଖିନ ତାହାକେ ଆଉ। ମାନେ ଯିମି ବୋଇଲା, ଯା ବୋଇଲି। ଆଉ ଏତ୍କେ ତାର୍ ବିହାଘରର କାମ୍ ମାନେ ବି ବହୁତ୍ ଅଛେ ସେଠି, ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ତାପରେ ଏତ୍କେ ରେଡ଼ି ହେଲା। ଆଉ ସେ ବେଗ୍କେ ତ ହେନ୍ତା ଧରି ନି ପାରଥିତା, ତ ଆମର୍ ଘରେ ଏଟା ବେଗ୍ଟେ ଥିଲା, ତ ମୁଇଁ ତାହାକେ ଏତ୍କେ ସେ ବେଗ୍ରେ ଏଟା ସବୁ ଭରି ଭୁରା ଦେଲି, ବାକି ବେଗ୍ ମାନେ ଆଉ ସବୁ ସାମାନ୍କେ। ଆଉ ଫେନ୍ସି ସାମାନ୍ ଯେନ୍ଟା ଅଛେ ପଛଆଡ଼େ ଏଇ ବେଗ୍ନେ ଏଟା ଧରିଛେ, ନି ଫାଟାଫୁଟି କରି ନ ବଇନି। ଆଉ ଫେନ୍ସି ସାମାନ୍କେ ନେ ଧରଲା, ଆଉ ବାକି ଯେନ୍ କପଡ଼ା ଲତା ମାନେ ଅଛେ ସେଟାକେ ଇ ବଡ଼ ବେଗ୍ରେ ଏଟା ବାନ୍ଧିଦେଲା। ଆଉ ବାବୁକେ ଚାଲ ଯିମା ଭଞ୍ଜା ବୋଲୁଥାଏ। ତ ଏତ୍କେ ମୁଇଁ କହିଲି କି ଆମେ ବିହାଘର୍ ବେଲେ ଯିମୁ ନା ମାମୁଁ ବଲ୍ ଆଉ କହ ବୋଇଲି। ଆଉ ବହୁତ୍ ଜଲ୍ଦି ତାର୍ ବିହାଘର୍ ହେବା, ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ସବୁ ସେୟାର କରମି ତାର୍ ବିହାଘର୍ ଗଲାଟା ବି। ଆଉ ତାର୍ ବାପା ବି ଆସ୍ବେ ନ ଇଟା, ତ ଯିମା, ସମସ୍ତେ ମିଶିକିନା ବିହାଘର୍ ଯିମୁ। ତ ଏଇନା ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ତଲ୍କେ ପଲେଇ ଗଲୁ, ଆଉ ମୁଇଁ ଏଇଟା ବେଗ୍ ନେଇ ଲାଗିଥିଲି। ଜୁତିକେ ତ ବେଗ୍ରେ ଭରି ଦେଇଥିଲି, ଆଉ ତାର୍ ପଗଡ଼ିଟା ଯେନ୍ ନି ଧରଲା, ତ ସେଟାକେ ଏଟା ଆଗାଡ଼େ ଓହ୍ଲେଇଛେ ବାଇକ୍ନେ। ଆଉ ଇ ବେଗ୍କେ ଏଟା ବେଡ଼େ ନୁ ଟାନିଥିତୁ କି ନି ବାନ୍ଧି ଦେଇଥିତୁ ଇନ ପଛଆଡ଼େ ବଇନି ଯେ, ନାଇଁ, ଇଟା ଓହ୍ଲେଇ ଦେଲେ ବି ଚଲବା ବଏଲା। ଆଉ ହେନ୍ତି ବି ଓହ୍ଲେଇବାରଟା ବି ଅଛେ। ତ ବହୁତ୍ ପୁରୁଣା ବେଗ୍ଟେ ଥିଲା ଇଟା ଆମର୍, ଅଙ୍କିତାର୍ ବାପା ଆନିଥିଲେ ଇଟା, ଆସାମରେ ଯେତେବେଲେ ରହୁଥିଲେ ସେନୁ କିନା। ତ ଆମର୍ ଗାଁକେ ମୁଇଁ ଗଲେ ନା, ଆଗ ପ୍ରାୟ ଇ ବେଗ୍ ଏକା ନେଇକିନା ଯାଏ, ବାକି ଏବେ ଅଲଗା ବେଗ୍ଟେ ଅନା ହେଲାନ, ତ ସେଟା ନେଇକିନା ଯାଏସି। ଆଉ ଇ ବେଗ୍ ଏବେ ନି ନେବାନ, ମୋର୍ ମା'କେ ଦେଇଥିଲି, ତ ମୋର୍ ମା ବି ବହୁତ୍ ଦିନ୍ ୟୁଜ୍ କଲାନ ଇ ବେଗ୍କେ। ଆଉ ବହୁତ୍ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ବେଗ୍ ଏ ପୁରା, ମାନେ ଜିନ୍ସ କପଡ଼ା ଟାଇପ୍ର ଅଛେ, ଆଉ ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ବେହତର୍ ଯାଇଛେ ଇ ବେଗ୍ଟା। ତ ସେ ବେଗ୍ରେ ଏଟା ଦେଇଦେଲି, ଆଉ ତାହାକେ ଏତ୍କେ ଏଟା ଉଲେଇ ଉଲା ଦେଲି ଇନ, ଏନ୍ତା କରି ଉଲେଇ ହ, ଯେନେ ପଡ଼େ ନ ବନି, ଆଉ ସେଟ୍ କରିଦେନି ଭଲ୍କିନା। ଆଉ ତାପରେ ଏତ୍କେ ଏନୁ କରି ଗଲା ଏତ୍କେ। ଆଉ ମୁଇଁ ବି ଏତ୍କେ ଏନୁ କିନା ତାହାକେ ପଠେଇଦେଲି, ଆଉ ପଲେଇ ଆସ୍ଲି। ଆଉ ଏଇଟା ଅଙ୍କି ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଥିଲା, ଉପରେ ଥିଲା ଆଉ। ତ ଆଜିର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଇନ ଏଣ୍ଡ କରିମି। ତ ଆଜିର୍ ଭିଡ଼ିଓଟା କେନ୍ତା ଲାଗଲା କମେଣ୍ଟ କରିବେ, ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗଲା ଲାଇକ୍ କରିଦେବେ। ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଯଦି ନୂଆ ଅଛନ୍, ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ତ ଦେଖା ହେମା ଫିର୍ ଆଉ ଗୋଟେ ନ୍ୟୁ ଫ୍ରେଶ୍ ଭ୍ଲଗ୍ରେ, ତବ ତକ୍ ଲାଗି ରହେଲି, ବାଏ ବାଏ, ଟାଟା।